2025 anyang si, Rajo Polu ge doni alo loring le lok kan. Danyu nyodu Hukurbar lo tugung gamle. Pori cho, Hebrew nyi gube Paul ge pui puta. Hebrew chapter 4, verses 1 to 5 and 11. Abang bor tunglunga, changam donuku tamru jinam lo guluk mutarine hanam he harak dohik pa. Huku gube busu to. Ho, angchi nyuma be rikam to. He gube albu tugung puye, bulu golo hanam aing jingjing be nguluam hapane. Hebe mabdi bulu ge pui tepa nam he, buluam lab pai mu ma ne, he nyilokam tebam bu malenge, mangging lo haking longking be rima ne. He gube ngulu hiye mangjing do, huku changam donu ho hapane. Muge sibe bingku be. Hebela, nga ge ha lingter ri ho ngo gyoru ne. Nga ge changam donu kulo bulu guluk ram. Sacheng gangda ge gunggap yargap du lo muge bon ne ririum jekam. He gube, hugu aku gulo lokan din lelo mu gyo ho pe pane. Hoge lokan din alolo bon rinam malang loke Iswar donu pane. Hoge harak be suku gamchar batam so mu gyo pane. Nga ge changam donu lo bulu guluk ram. Huku gube, kujo, huku donu ho guluk dobe rika nyatu jo. Hebela teram temeng rinam lamta aking be hi aku gune kam hulu madu be pa.